Yo, Ema Pastor. Tara mangan lami reje lele bantang cama baling compang geluk dite. One leso ho'o kami mai kudut suju hamar manca one ite ngasang Ema Pastor. Tegi agu gesar dami, ite ming ngasang tae, tegi kole letang ngger eta kamping Mori agu Ngaran, one mai tegi agu gesar dami ngasang anak do, etan agu wan mai wilayah kelompok nitu sangged weki serani. One mai takung ise anu kudut mesen toe co'o, sangged neteng weki serani situ ngasang kudut koso tapondo, one ngasang tae maru bate tae nitu koles ndekok ata poli pande lami, kami tegi agu paka, kudut oke du waes lau koles dosa. Mesen toe co'o neteng weki serani, one mai lonto tana Mori agu Ngaran, kudut dila pe tong api kete, kali tela taungs galang, wua raci weri dami ngasang anak do, nitu ngasang lebos kala po'ong. Eme lelo taung ngasang anak, nitu sangged weki serani neteng lonto ketara nareko, lonto kole neho watu pongkor. Kudut cing keta ngger sili kami, wela ngger pe'ang. Sama manga one weki serani ata tadang one agama, beca one gereja, hitu ite Ema Pastor, lites tiba, kudut kole one gereja, kudut mai kole lite ngger one Gereja Katolik. Leso ho'o kole kami, Ema Pastor, mai condo kamping ites lami roti agu anggor. Kudut tegi keta berkak le Mori agu Ngaran, letang temba lite Ema Pastor. Kudut nai ca anggit kami, tuka ca leleng kamping Yesus Kristus Mori dami, Ema Pastor, berkongkaran kepok. Yo, Ema Pastor. Tara mangan lami reje lele bantang cama baling compang geluk dite. One leso ho'o kami mai kudut suju hamar manca one ite ngasang Ema Pastor. Tegi agu gesar dami, ite ming ngasang tae, tegi kole letang ngger eta kamping Mori agu Ngaran, one mai tegi agu gesar dami ngasang anak do, etan agu wan mai wilayah kelompok nitu sangged weki serani. One mai takung ise anu kudut mesen toe co'o, sangged neteng weki serani situ ngasang kudut koso tapondo, one ngasang tae maru bate tae nitu koles ndekok ata poli pande lami, kami tegi agu paka, kudut oke du waes lau koles dosa. Mesen toe co'o neteng weki serani, one mai lonto tana Mori agu Ngaran, kudut dila pe tong api kete, kali tela taungs galang, wua raci weri dami ngasang anak do, nitu kami, wela ngger pe'ang. Sama manga one weki serani ata tadang one mai agama, beca one mai gereja, hitu ite Ema Pastor, lites tiba, kudut kole one gereja, kudut mai kole lite ngger one Gereja Katolik. Leso ho'o kole kami, Ema Pastor, mai condo kamping ites lami roti agu anggor. Kudut tegi keta berkak le Mori agu Ngaran, letang temba lite Ema Pastor. Kudut nai ca anggit kami, tuka ca leleng kamping Yesus Kristus Mori dami, Ema Pastor, berkongkaran kepok. Yo, Ema Pastor. Tara mangan lami reje lele bantang cama baling compang geluk dite. One leso ho'o kami mai kudut suju hamar manca one ite ngasang Ema Pastor. Tegi agu gesar dami, ite ming ngasang tae, tegi kole letang ngger eta kamping Mori agu Ngaran, one mai tegi agu gesar dami ngasang anak do, etan agu wan mai wilayah kelompok nitu sangged weki serani. One mai takung ise anu kudut mesen toe co'o, sangged neteng weki serani situ ngasang kudut koso tapondo, one ngasang tae maru bate tae nitu koles ndekok ata poli pande lami, kami tegi agu paka, kudut oke du waes lau koles dosa. Mesen toe co'o neteng weki serani, one mai lonto tana Mori agu Ngaran, kudut dila pe tong api kete, kali tela taungs galang, wua keta raci weri dami ngasang anak do, nitu ngasang lebos kala po'ong. Eme lelo taung ngasang anak, nitu sangged weki serani neteng lonto ketarana rebo, lonto kole neho watu pongkor. Kudut cing keta ngger sili kami, wela ngger pe'ang. Sama manga one weki serani ata tadang one agama, beca one gereja, hitu ite Ema Pastor, lites tiba, kudut kole one gereja, kudut mai kole lite ngger one Gereja Katolik. Leso ho'o kole kami, Ema Pastor, mai condo kamping ites lami roti agu anggor. Kudut tegi keta berkak le Mori agu Ngaran, letang temba lite Ema Pastor. Kudut nai ca anggit kami, tuka ca leleng kamping Yesus Kristus Mori dami, Ema Pastor, berkongkaran kepok. Yo, Ema Pastor. Tara mangan lami reje lele bantang cama baling compang geluk dite. One leso ho'o kami mai kudut suju hamar manca one ite ngasang Ema Pastor. Tegi agu gesar dami, ite ming ngasang tae, tegi kole letang ngger eta kamping Mori agu Ngaran, one mai tegi agu gesar dami ngasang anak do, etan agu wan mai wilayah kelompok nitu sangged weki serani. One mai takung ise anu kudut mesen toe co'o, sangged neteng weki serani situ ngasang kudut koso tapondo, one ngasang tae maru bate tae nitu koles ndekok ata poli pande lami, kami tegi agu paka, kudut oke du waes lau koles dosa. Mesen toe co'o neteng weki serani, one mai lonto tana Mori agu Ngaran, kudut dila pe tong api kete, kali tela taungs galang, wua keta raci weri dami ngasang anak do, nitu ngasang lebos kala po'ong. Eme lelo taung ngasang anak, nitu sangged weki serani neteng lonto ketarana rebo, lonto kole neho watu pongkor. Kudut cing keta ngger sili kami, wela ngger pe'ang. Sama manga one weki serani ata tadang one agama, beca one gereja, hitu ite Ema Pastor, lites tiba, kudut kole one gereja, kudut mai kole lite ngger one Gereja Katolik. Leso ho'o kole kami, Ema Pastor, mai condo kamping ites lami roti agu anggor. Kudut tegi keta berkak le Mori agu Ngaran, letang temba lite Ema Pastor. Kudut nai ca anggit kami, tuka ca leleng kamping Yesus